Deni tashìlv́m Gvray dvbùshvng mòngkà nø Mati 13 tut 36 ciq kèní 43 ciq vdòng taq kèní íe. Weyv́ng kèní ang nø vsvng lukcuk mvdò kèní rv́lshì nø chø̀m svng gòngá mì nìnø ang coqcv́nrì ang yv́ng di ráì nø rvmá háng ò shvlebà kàshvbóng lòng èpǿnàshà v̄l lòe. Angí vtà ngò nø dvyø̀ shvlá wunò pè nø vsvng angcè pè ngà øngàe. Dvyø̀ shvlá yarì nø muqlàng móngdàn angcèrì íe. Shvlebà wunò we ngv̀nshà pè nø cv́ngpè íe. Shvrvt dvkø̄m rvtø̀ nø rvgaq yabàn tiqciq lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq íe. Shvrvt dvkø̄mshúrì nø muqlàng dvzv̄rrì íe. Wedø í rvt nø shvlebàrì svng rvkò lò nø svmì taq wá rò pà dø rvgaq yabàn tiqciq lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq gø welòng dø tiqdvchá í lònge. Vsvng angcè pè ngàí muqlàng dvzv́rrì svng dvzv́r dv̀ngò nø nøt vtøp dvzv́rò rì gø, dvrá mvcv̀n we bv̀nlì wàò rì í dv́ngte svng gø ngà móngdàn vdòng taq kèní rvkò lò nø svmì ràdv̀ng vdòng svng gùr bǿòe. Wekvt weyv́ngø angmaq ngø̀ nø shaq vjøtshì sórí tǿnshì we vhúm lúngòe. Wekvt døngman vsvngrì nø angmaq angpè móngdàn taq v̄l nø nv̀mdø sór lònge. Vnà vdá svng wegǿí nø laq táò v̄l lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shøn mvyøng we taq nøngmaq rvcv́ngcèrì mvrà wàì kvt vrv́m Vkàngpèí mvrà dv̀mcì we í nìnø rvcv́ngcèrì shvngbe nø mvrà taq vløplv́m wà íe. Vkàngpè nø mvrà dv̀mcíshú pè mèí shóngnøtcíshú pè lè íe. Vkàngpè nø shóngnøt shvyv̀ngshì pè íe. Vkàngpè nø dvsházā pè nvng nøt shvyv̀ngshì pè íe. Vsvng shvlárì nø shaqdòng nø svng mvgv́mrì nø shaqyv̀ng we wa we nø Vkàngpèí nø nøngmaq svng chutchv́nglv́m dvpvt nøt vlénglv́m rvtø̀ zì we íe. Vkàngpè nøt shvyv̀ngshì we nø nøngmaq svng chutchv́nglv́m dvpvt íe wa we svng ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m dvdv̀mì nø cúnshàì wvng nø nònggùn zì mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq.